Hello, kakaaro, kamusta ki la ya amin? Wadya tayo natan ed eskuelaan, ta walay anengneng ko ya mirindaan. Ababasak, Pala Siomai. Katon laen ko ya, ta narasan ak met la, agak ni angogto. Asingger labat, bertangen mo labat, abay na eskuelaan, peteg to, diad Malacañang. No narasan ka, dia ka mamirinda. Afford mo, ta 30 labat yay Java rice with siomai la. No favorite moy siomai, ayamay gabay mo la. Gali la, kakaaro, ta tawayan ti la yay Pala Siomai. Nitan, kakaaro, man-order ak la. Pian natawayan ko yay Pala Siomai. Ta agaylay hilig ko met ed siomai. Aya ay, walay Java rice to with siomai. Katon tawayan ko met. Kanian nan-order ak met la. Ta 30 labat, wala lay siomai to. Katon tawayan ko. Pian agak met inosente. Nitan, amayamay so siomai da, iba't iba ang flavor. Siyempre, chicken at beef. Katon, kakaaro, titimplaan da la may gabay kon kanen. Say kuan ko kindi ati, pasami mo ta. Pian naka-video ak met. Nitan, kakaaro, manina met la. Agay la ya, managasang lay eges ko. Tan narasan ak la. Katon, kakaaro, manina met la. No agmo gabay so Java rice with siomai, sarag toy siomai labat, 20 so bili to, ni maray karga to. Katon napesel ka ed siomai. Wala met so palamig da dia, masaliw ta arap na eskuelaan. Nitan, indero da la may order ko ya Java rice with siomai. Agi, kakaaro, nengneng to labat, managasang lay eges ko. Katon, kakaaro, mambayar ak la. Alagaren ko met la may sukli. Itan, kakaaro, initer da la may sukli tayo. Katon, mangan ti la. Itan, kakaaro, insaliwan ko met lay Pepsi ya ambetebetel. Tan masamit so panangan ed saya. Itan, kakaaro, umpisaan ti lan mangan. Aya may in-order tayo, kakaaro, ya Java rice with siomai. Katon, thank you, Lord, sa biyaya. Mangan ti la, kakaaro. Paspesen ko met lay kalamansi ya, tapiano medyo walay asing to. Pampasamit na panangan. Kikiwalen ko pian onlasa. Onang kamot, kakaaro. Masamit. Medyo anagasang, alapas ko amoy sili. Pero masamit so mangan no walay sili to, no medyo manghang. Pampasamit ya panangan. Katon, kakaaro, sarasarag yo ya, 30 labat so bili to ya. Java rice with siomai. Diad arap na eskuelaan, diad Malacañang, diad barangay tayo. No gabay moy mamirinda, pasyal ka labat dia. Abasam ya tampol, Pala Siomai. Unlimited siomai, makapampili ka. Katon, inyan ko met lay kamot lan kamot. Ta masamit so mangan. Katon, kakaaro, mambuabo lay sungot ko. Andi bali, ta aliwa ya buakas. Masamit kasi mangan, kakaaro, lalo na no medyo anagasang. Bali-bali, katamtaman. Nitan, napaet ak met la, kanian iminum ak met lay Pepsi ya ambetebetel. Katon, kakaaro, naksel ak ed saya, makapesel manaya. Shout out ed saray taga Malacañang ya kakaaro, aray kumarik tan beshi, tan aray karayon ko. Onia labat so bilay, kakaaro, bye-bye.